Haiga suniu pakak kanaga pijiu chariu hai kamibo, haisi aliu kamai theme gu ladbam ga aliu kamai ngao-e. Chiujiu Matthew gu ladkeng ga, Matthew 1 gu 23 kiu, Matthew 1 gu paren 18 ganiu paren 25 katang ga phuibo tingga, aliu kamai niu haibo gu ladbam ga suniu, liuchang pui khat khuga suniu npiu mana khat lungwang-e chiujiu, kalu Isaiah gu phaimiu kakung cham haisi dinkhai kamibo gu ladkeng se, tingkum ret chania, tingkum 700 sailam suniu pijiu, Jews maidung kangmai, New Testament ga lungjiu kabam maidung kangmai, Jews maidung kangmai tu makiang sukhai rabo chiujiu, haibo gu ladkeng se, Matthew niu Isaiah gu phaimiu kakung cham se raokhaijiu kabam gu ladkeng se, hoi wang lan lujiu Matthew gadi paniu haichiujiu dinkhai lane. Aliuniu haiga padum 1 gu paren 18 khatdi 25 ga aliu haichiujiu phuibo tingga, paren 18 kiuga, haichiujiu Jesu Khrista mana wang-e, papui Mary haitu Joseph leng chagiang magiangra npao lubo-e, chiudi panai si magiang makbo suangga pasi masanbo hiupuina khugasu ngena phungmide chiubo simide. Paren 15 kiugu ladkeng ga, sichiudi paniu ngenang si lunglu makthen patu nphi ji makge, sichiujiu Joseph niu pazan si Jesu chiu kujiu mathak khaide chiujiu Matthew padum 1 gu paren 18 ganiu 25 gu ladbam ga aliu kamai niu haichiujiu ngao-e. Haiga haise Matthew niu haiga Jews maidung kangmai, New Testament king ga wanglai matingga Jews maidung kangmai lung, Jews maidung kangmai bamkhabo jeng gasuniu, Judah maidung kangmai bamkhabo jeng gasuniu, paliu kangmaitu tamiu gu bamga torchlight, tamiu gu bamga maksai chaky khatga nsuan namit thaokhaibo tingga taput kiga suniu namit nbiu thaomengjiu thao benkhaibo kumjiu, Jews maidung kangmaitu haibo gu ladkeng haisiniu paliu kangmaitu haichiujiu kachu khai lane. Karaiga paliu kangmai paliu chunsajiu, maksai karaiga paliu maidung kangmai bam thiujiu, chami pum thiujiu, hiupuina pum thiujiu paliu kangmai chariujiu lungbam mibo-e. Palamra paliugu jupao maidung kangmai, maksaira paliu kangmaitu majiboga katikhai lungmak jeng gasuniu, maksaira paliu kangmai haise kadihpiri gu lungchun ga tadkhai kamibo jeng gasuniu, Tingwang niu paliu kangmaitu sajai pijiu paliu kangmai chariujiu bam mibo-e. Haichiujiu chariu khengjiu khengjiu kabambo wan-ga haise, chariu khengjiu kabambo wan-ga haise, liuchang pui khangkhat haisitu ngaolujiu, haibo pui khugasuniu naliu Jews maidung kangmaitu chunwi khai raleng, matha khai raleng jeng gasuniu npiu mana khat langkhaine chiujiu haibo Matthew padum 1 gu paren 23 kiubo ladkeng ga aliu kangmai phuibo ladkeng ga ngao-e. Kawibo champao. Kalunchun ga aliu kangmai kasabo champao chiujiu aliu kangmai ngao-e. Chiudi nthainai suangga kawibo champao. Kawibo champao ga aliu phui tingga phuilo. Liuchang pui khat khugasuniu npiu mana lungsune, paren 1 gu 23 kiubo, paren nrilam A pa ga aliu kangmai phuibo tingga, liuchang pui khat. Liuchang pui chiubo haise Hebrew mai laiga phuibo tingga Bethula chiujiu ku-e. Greek mai laiga phuibo tingga Parthenos chiujiu ku-e. Dekumbo tu liuchang pui virgin chiujiu kulo chiubo tingga, palungkiu gasuniu papum haise kamchaba mi makbo pui, npiu mitu mazang khai mi makbo pui, liuchang khat thiujiu, liuchang pui khat tu haise, Isaiah gadi, Matthew gadi paniu haichiujiu raokhai bamme. Haichiubo tingga, nde chiujiu liuchang pui khat siniu pawan phunglujiu npiu mana lungralo chiubo haise, aliu kangmai mai hinasi makum khaibo tingga, maning khaibo tingga, suang ha kam namsu talakge. Npui mai khat khatniu pawan phungbo haise, npuimai nai npiumai aruang khaibo jeng gasuniu, ngenang haise, haichiujiu npuimai khuga suniu lungkiubo-e. Npuimai nai npiumai aruang khaiboga, npuimai gu chromosome. Npuimai haise 46% haise bamme. Npiumai haise tuhoi, 23% haise chromosome haise bamme. Chiujiu npuimai nai npiumai haise aruang khaibo tingga 46 plus 23 wangbo tingga, 69 chromosome haise npui malung kiga form thiulujiu, npuimai khuga siniu wiga haisiniu pagu germs rami, maksara pagu wikinia aruang wangsubo tingga, pagu germ haise sang sang palujiu, npui mawan kiga haisiniu paliu haise pagu germs rami haise khat khattu makisatjiu, khat khattu makisat, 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 makisat wangbo tingga, malibo khat nakhatniu npui mana maksai chamai haise pawan hungbo-e. Sibo germs sungkam haise nia ringda saira chiujiu npuimai haise kana khangnia lung-e. Khat roina malijiu haise khat, npuimai haise ngena khat haise chiujiu chamai labo-e chiujiu lung-e. Haikum covid 19 ga haise, nde kambijiu npiumai sai makenglo chiubo tingga, npuimai su npiumai sai makenglo chiubo tingga, Chennai maigu, South India maigu scientist kania chiujine, chromosome haise npiumai tu su npuimai khuga keng jeng gasuniu, npuimai haise haibo rapoi gasuniu chamai sai chiu makge, npiumai sai makeng-e chiujiu wa kasimai lu bamme chiujine. Chiusira nde chiubo jeng gasuniu, liuchang pui khat haisiniu, panah lunglubolo, maksai pawan phunglubolo, maksara pa haise ngena khat lunglubolo chiubo haise phuikhaibo tingga aliu kangmai maisuang kahabo khat chiujiu aliu kangmai ngao-e. Npui npiu thiubo maksai tanao tana thiubo haisidi paliu karaiga Jews maigu culture maksai Jews maigu lunlung, Jews maigu chiang jaiga phuibo tingga, paliu haise kikhun nianiu suilubo saiga, naopu pui thiurabo, naopu piu thiurabo kikhun, naopu pui thiurabo kikhun niu sui kalubo saiga, khat khat tu sui kalubo saiga, paliu haise magiangbo ten haise thiu-e. Sibo masuangga pijiu npui npiu thiu raleng haise wakam kamdi paliugu tacheng-tajaiga suikhai makge chiujiu aliu kangmai Bible ga maksai Jews maigu tacheng-tajaiga phuibo tingga ngao-e. Danai, Liangchibo Jubilee tadlu wangbo tingga, npui mana, aliu mana khangnia, aliu gari ga suiwang-e. Suiwang lujiu panai haise, aliu npui khangga haise, haibo lam khaiga sikhai nibo. Aliu tuhoi Christian marriage chiubo tingga, holy marriage, Christian marriage, love marriage chiujiu certificate haise tam tambo haise, chiujiu denomination tam tambo maksai church tam tamboga chiujiu issue thiujiu kabam majeng gasuniu pa haise maning si khalujiu, nde siniu majibo lo chiujiu pa haise, aliu khuga maniu-e. Is kamkhat khang aliu tingga munrui khai kamimai, is kamkhai kamimai haisi tudi aliu holy marriage gu certificate pi suima chiujiu paniu maniu-e. Kasiamaira khang aliu chiujiu bamkha ganiu naopui naopiu kumjiu lunglunglujiu panai haisi palujiu Christian magiang haisi kam tingga panaitu holy marriage gu certificate si pi suima chiujiu, aliu mana khatme chiujiu maniu-e. Haiga aliuniu Matthew gu ladkeng ga phuibo tingga, Joseph nai Mary haise paliugu tacheng-tajai saisuijiu, paliugu tacheng, paliuniu lung kabambo gu paliugu cheng ria saisuijiu, panai haise lungkam makhaboga, npui npiu thiu raleng, maksai aruangjiu lung raleng haise paliugu tacheng-tajai ni sui makge. Chiudi Mary haise pawan hung mane chiubo khon haise chiukhaibo tingga, Joseph haise mahinjiu, Mary haisitu poiphon raleng, Mary haisitu kalan lan raleng, haise pa kamibo-e. Parin kariu chakiubo ladkeng ga phuibo tingga, mahin Joseph chiniu mahin thiu chagiang thiura npao lubo si phut mira maning mide chiu-e. Palamra paliugu tacheng-tajai sini sui ngao. Chiujiu haiga Matthew haisi nidi, panai haisi magiang kama masuangga, nphizi kama masuangga, Mary haisi pawan phung mine, ngena khat lungrabo-e. Chiujiu pa haisi Matthew haisi nidi, palon nia chiujiu haibo lam khangga, haibo passage ga, paren kariu chachai gasuniu makai maniu kakiga palon nia chiujiu raolan khaijiu bamme. Palamra haisi kakungbo kabam majeng gasuniu, pa rao kadai nira, rao kadai lan, rao kadai lan khaijiu bamme. Paren kariu chachai kiuga phuibo tingga, panai haisi nphizi makhai-e, kariu ngiu kiuga haisidi panai haisi wadao khatdi, haichiujiu npui npiu thiubo lunlung haisi, den makjiu bamme chiubo si rao khai lanjiu bamme. Jews maigu tacheng-tajai saisuijiu phuisaira Joseph haise, panao thiurabo Mary haisitu, haichiujiu kalan lan mibo kasuibo haisidi, haichiujiu bamme. Palamra, paliu kangmai saokum mainiu haikumbo, kasabo ngam kamlujiu, maksai kasabo gu ten kamlujiu, naopui naopiu thiura maidung kamniu suikhai kamak ngam kamkhai misira chiujiu kalan lan kasuibo kabam majeng gasuniu, Joseph haise, chiujiu kamthon raleng, lukthon raleng raleng haise, Mary haisitu kamjiu kabambo si, kam mi ngao-e. Lungchun Jephthah gu racham poina yatojiu thiukhai mine. Nthainaidi Jephthah haise, Jephthah haise de kubo mailo chiubo tingga, Jephthah haise Gileadite mai-e. Pa haisidi mai khugasuniu, papui, papiu haisiniu men maitu, mao hai kabi mana thiubo jeng gasuniu, Jephthah haise, kamao banai-e, mai, paliugu tacheng-tajai gasuniu maji kamak banai-e chiujiu patu haise, thon mibo-e. Thon mibo saiga tingkum wajiu saiga Israel mai chari wangsubo tingga, Israel maigu katheng kadimai, katingmaidung kangmainiu wangjiu, aram kilongga akhe khai lanlo, wangjiu chari pithiu khai lanlo chiujiu, Jephthah tu kulanlujiu wang, Jephthah haise aram kilongga, haichiujiu chari pithiujiu lungkhai kamibo, gu racham si aliu kam mi sine. Chiujiu Israel maigu characham, Jews maigu lunlungga chiu phuibo tingga, haikumbo, npui npiu thiubo tingga, kamao kamenjiu lungbo haise, sui kamakbo khat thiujiu kabam majeng gasuniu, Joseph haisidi, haibo pui haisitu lukthon mi raleng, pa haise matanjiu kambam tingga, masanbo hiupuina siniu pamang ngambo siniu wangjiu pakhuga dinne, nping mi tulo. Nanao thiurabo pui Mary haisitu nping mi tulo. Tingwang niu pakhuga ngena haise lungkhai raleng jeng gasuniu, taliu khai mibo-e chiujiu, paren makaibo ladkeng ga aliu phui. Maisuang kahabo. Chamaina thiujiu, aliu npui npiu thiujiu, aruang lujiu, chromosomes 46, 23 plus 69 wanglujiu, form thiu pad khaijiu kabambo, chamai thiujiu lung, chamai lun thiujiu lungpadjiu kabambo haise. Wakhatnadi chamaina aruangbo jao mi makjiu, chamaina pum chami pum thiu aruangbo jao mi makjiu, chamaina tajai pum thiujiu aruang mi, aruangbo haise bam mi makjiu, haichiujiu Tingwang nahpiu haise, kalu phaimiu kakum cham haise tathui khai raleng jeng gasuniu, Tingwang niu tengkhai kamibo si, akhai niu kam-e, haichiujiu Matthew ga phui jeng. Maisuang kahabo ngamkam kha. Matthew, sorry, Mary haisiniu Jesu Khrista tu lunglubo saiga, medical term ga phuibo tingga, Mary haise diuchang ju, jujiu bamkhai. Pasai kariumai pa singnamai lungkiu lanbo tingga ra, sita mine chiudi Jesu Khrista tu naraibo thiujiu lunglubo saiga katang haisidi, Mary haise diuchang phuikha thiujiu. Maksai pagu virginity haise haichiujiu bamkhai-e chiubo si, wa kasimaidung kangmainiu, haichiujiu dinne. Chiujiu aliu kangmai Jews maigu tacheng chariaga phuibo tingga, virgin haise para kathiubo khat, chamaina gu karing tingga. Akhang aliu gu karing tingga. Islam maigu Quran katang haisidi, Mary haise diuchang phuikha thiujiu lungwangbo-e chiujiu, pachang palenjiu paliu Quran 19 verse 20, 22 ga phuibo tingga, haichiujiu, Aliu gu Koran khangga haichiujiu raokhai di bamme. Liuchang khat thiujiu, khangchang khat thiujiu wang kikhun thiubo hai, maksai kikhun thiujiu lungbo hai, Tingwang pachun ning-e chiubo haise aliu aga suniu masan siakjiu chi-e. Liuchang khat thiujiu, maksai khangchang khat thiujiu lungbo haise, nde pageng bamlo chiubo tingga Tingwang gu kadin piukhaibo, Tingwang cham majai lujiu Tingwang gu chunning pi tachui khaibo khat le. Khatdi Christian mana khat thiujiu, Christian mapui khat thiujiu, Christian mapiu khat thiujiu lungbo haise, maji tathuijiu, nchangjiu lunglubo karingting khat thiujiu dao-e. Khatdi pasumboga phuibo tingga, panao kina thiu wangbo tingga, khatniu khattu chalungsabo, khatniu khattu malumbo haise, haichiujiu khangchang thiujiu, liuchang thiujiu lung kalubo gasuniu, haichiujiu chamaina karingting ga chiujiu dao-e chiujiu Bible niu masan siakjiu, rup sum thiujiu, haichiujiu khangchang, liuchang thiujiu kalungbo karingting ga, Bible ga phui katingga, Christian mai khatgu karingting ga phui katingga haichiujiu dao-e. Tuhoi aliu Christian maina khat thiujiu lungjiu kabambo karingting ga, aliu gu ringting ga, khangliumai gu karingting ga, puipiumai gu karingting ga, puipiumai gu karingting ga, kakenna ga phui wangbo tingga, haikumbo gu ladkeng haise tathui makjiu kalung majeng gasuniu, haikumbo gu ladkeng haise nsiang lu kamakbo jeng gasuniu, kikhun tang thiujiu kabambo, kikhun kenjiu kabambo sai di kamai ngao-e. Khatniu khattu malum masabo jeng gasuniu, khatniu khat chunning kamang tang labo jeng gasuniu, khatniu khat gu maning haise ten tathui mak mibo jeng gasuniu, chiujiu kikhun ga problem haise problem, problem haise problem pad tingga chiujiu kikhun kaleng kaleng kami di kenna ga bam-e. Tuhoi aliu Christian mai, chabonmai, akhang aliu chiujiu kabambo karingting, kadihpiri ga lungjiu kabambo karingting tu aliu kamai phuibo tingga, tuhoira aliu pum haisitu waleng pa ta mine. Aliu gu mobile phone ha sira aliu chunsa-e, chiudi aliu gu virginity ha mi sira, chiusi dura waleng cha ta mine. WhatsApp ga mai khangkha niu chiujiu rao hai, when losing a phone is more painful than losing your virginity chiu-e. Phone ha mibo tingga ra achun sajiu, dega ha milo, dega suni pang milo, dega suni kai ma ha milo chiu achun sa-e. Chiudi liuchang khat gu karingting kam ha mibo tingga ra aliu kamai si waleng pa makjiu, khangchang gu karingting kam ha mibo tingga aliu kam sisi dura kadihpiri gu lunlung leng, kadihpiri gu enjoyment wi leng kamai niu aliu hai ne. Npui npiu thiubo haisira, mala pa chiu tuhoira thiu kalu, thiu bam kin haisi aliu kamai khuga lungbam mine. Panao kina thiubo kha gasuniu npui npiu thiubo gu lunlung haise, mala pa chiu thiujiu kalungbo haise keng chang kengjiu bam mine. Chiudi lungsa mawi, lungsa majiu, lungsajiu kikhun thiubo haisira, tuhoi aliu kamai khuga ta mine. Npui maidung kam haisiniu, HIV tu kamping masuang, i chara kasa marara kusuang, paliu wang phung phung pad raleng tu, manang ja chiujiu lungjiu kabambo haise kengjiu bam mine. Tuhoi aliu wi tingga Thailand, indase Thailand ga pakakha training leng tadbo. Night pastor ga meng tingga aliu nchun nia, night pastor ga meng lujiu gospel sharing, open air preaching haise, chiujiu pui mai tad kabambo wan-ga si, aliu open air preaching haise kambo-e, Bible tract inzan kabam tingga. Wibo gu Thailand ga kadihpiri ga chakha pui keng kachangbo bam haise dega lujiu tingga wi-ga si, chakha pui chakha piu. Haichiujiu paliu kangmai haise karaiga Sodom panai Gomorrah ga pad kamibo chara cham kumjiu, paliu gu lunlung kasabo, paliu khai rali kasabo, paliu haise karai gara, karai gara aliu pum haisitu npingjiu, pijian ngao pingjiu, nbaijiu kabam mapum haisitu, karai Adam nai Eve niu lungkhang mibo karingting kumjiu, wibo kilong haise, ga haise, paliu pumtu waleng cham madi chiujiu. Mai masuang gadi, mai ju, mainiu tadluang bam tadi, chiujiu pumtu waleng pa tadi, chiujiu lungjiu kabambo haise, chiujiu kadihpiri tangga, kabam katang tang gadi, chiujiu padi bam mane. Sijeng gasuniu, aliu Christian maidung kangmai gu chabonmai, para chiujiu, akhang aliu mai. Kalun chun haise, aliu Christian mai gu leaders maidung kangmai. Lamphan ga, keng ga, Old Testament gu chara cham ga bui tingga. Chiudi, nthainai nsuan gu topic ga aliu pachang palingjiu, akhang aliu mai, Christian mai gu chabonmai. Nangniu Delhi ga lungtad bam tadi, Bombay ga lungtad bam tadi, Tamei ga lung bam tadi, Kalatumbi ga lung bam tadi, Senapati ga lung bam tadi, Kohima ga lung bam tadi. Aliu Christian mai gu lunlung chienria haise, aliu kangkatibo haise, aliu pumtu aliu kangmai din sirane. Amen, bamme chiusi, ntao kani ye. Nakina khuga nang miwang matingga, nangniu almirah paman wajiuga phungwang masuangdi, kachia rangkang wajiuga phungwang masuangdi, gari engine paman kakumbo nangniu lilu phunglu wang masuangdi, napum niu chang thiujiu ku mapum ri kawibo haise, hai chiusi dintao kanibo-e. Akhang maidi, aliu maidi. Nakina, nangniu chami thiuwang matingga, makse nangniu tanao thiuwang matingga, nakina leng nagu pirun sindelo, nanao leng nagu pirun sindelo, sisi nagu liuchang sisi lung kalubo siniu, nagu pirun siniu, nakina leng pikhai rabo-e chiusi, aliu ga dao di ma, simakge chiusi, ntao bai-e. Deuteronomy, Old Testament gu tingga, Deuteronomy 22 verse 17, 15 ga phuisai, paliu chienria sai suijiu, malum kamsa me napiu-e, napiu thiu raleng, engagement kamlu bam tadi malum masa bam sira, paliura virginity test haise kamme, marriage kamao sujiu. Haise masan siabo ma, masan siabo lo chiujiu paliu kangmaira madiu-e. Madiu lubo saiga, pa haise, pakhuga haise kamao kamkhaijiu lung kamibo pui thiubam mi sira, lung kamibo piu thiubam mi sira chiujiu, panai magiang kamao suiga, taleng suibo si. Aliu di sibo gu chienria haise, khoi kam bam mi sai ni chiu ralo. Holy Marriage kam raleng, notice khaikhai pulu saiga, doctor khuga maibo tingga, dollar mai so chiujiu, reject pa mi kam mana kungga chiu. Sijeng gasuniu aliu kangmai, aliu pumtu thinma wijiu aliu kangmai, Christian mai khat chiujiu, Judah mai haise chariujiu, mai bang thiujiu, Babylonian ga tadlujiu kabang thiujiu chariujiu kabam matingga, pungchai maidung kangmai philo. Ndanai pungchai mai chari thiujiu kabam matingga, chari, Naga mainiu chari hakhai matingga, npalujiu kakeng ga haise, chura sara hapjeng gasuniu, chariubo gasuniu, paliu kangmai kakeng ga lungbo lungmaijiu rangkang pijiu, paliu pumjon lujiu kamni chiubo gu chara cham si-e. Chiubam tad Judah mai chariujiu bam tadi, magenthiujiu bam tadi, papum siangjiu, chariujiu, khengjiu lung kalubo liuchang puikhai khuga suniu, aliu kangmai leng jeng gasuniu, naliutu rankhai rabo piu, naliutu poi machang naga gukhai rabo piu, naliutu poi machang naga alamkhai rabo piu haise, lungwang rabo-e chiujiu, Tingwang niu thoikhai mibo haise, liuchang pai, liuchang puikhai khuga suniu-e chiubose, aliu mangai makge. Chiujiu npui mai, nai npiu mai aruang makjiu, Tingwang gu masanbo hiupuina siniu, tenkhai ribo jeng gasuniu, npiu mana khat haise, chiujiu, Mary khuga haise, Mary haise, pawan phung mane chiubo si aliu sibo haise, dega chiulo chiubo si. Tingwang haise Mary khuga bamme. Masanbo hiupuina si Mary khuga bamme. Emmanuel, Tingwang aliu khuga bamme chiubo gu pachan palingbo ladkeng si tathui kalubo si dega lulo chiubo tingga, liuchang pui khat siniu pawan phung kalubo si. Aliu mala padi pui. Liuchang pui khatdi pawan phung kalubo si, Tingwang gu ladkeng ga, Emmanuel, Tingwang aliu khuga pawan machang naga bamme chiubo gu ladkeng si, tathui kalubo si dega ngao palo chiubo tingga, npui mai, nai npiu mai aruang makdi, nge nang lung kalubo, npiu mai khat lung kalubo haise, achiujiu, Tingwang haise, aliu kangmai khuga bamme, masanbo hiupuina si aliu kangmai khuga bamme. Sibo gu masanbo hiupuina siniu tenkhaibo tingga, tamiubo gu lunlungga lungjiu kabammai, Tingwang gu chamkeng tu lukthon lujiu lungjiu kabammai, Tingwang chamkeng mazai makjiu lungjiu kabammai dung kangmai tu makiang sukhai lanbo chiujiu Jews maidung kangmai leng jeng gasuniu chiujiu Tingwang gu ladkeng haise pijiu wangjiu tu pikhai lanne. Jesu Khrista niu chiujiu papum thiulujiu, paniu chamaina thiulujiu, liuchang puikhai khugasuniu lungwang lubo saiga, paniu pagu ministry, paniu lungkhai kalubo saiga paniu haichiu dine. So kummai naliu kangmai, Jews mai khatdi Gentiles maidung kangmai yo, naliu kangmai haise, naliu kangmai khuga Tingwang gu masanbo hiupuina si pijiu lungkhai lujiu pawan machang haise Tingwang naliu khuga pibam khai ni-e sai. Haisi thiulo, haisi ami pumme. Haisi saklo, haisi azai-e. Haisi thiulo, haisi ami pumme, haisi saklo, haisi azai-e. Wanglo, thiulo, saklo chiujiu Tingwang niu, Tingwang nahpiu Jesu Khrista niu ku-e. Tingwang tu simakjiu kabam maidung kangmai Jesu Khrista haisiniu papum siangniu lunglu wangbo tingga, papiu gu ladkeng si tathui wangsubo tingga, padi ministry kamlai lubo saiga malum mak maidung kangmai tu, wanglo, haisi ami pumme, wanglo, haisi azai-e, chiujiu gasuniu kachiumai hina haisi khuga, I naliu kangmai khuga pawan machang nangga naliu saisuijiu, naliu khuga I bamne chiujiu aliu dinbo-e. So kummai wangjiu pachang mazaijiu, pagu lunlung haise kalilujiu, pagu karingting haise kasan malanlujiu wangjiu lungmi mai khuga paniu haichiu dine. Matthew makai chachat kibo, paren makai, kadihpiri loi makthen, nagu karingting loi makthen, Iniu naliu kangmai khuga bamne. Wadao khatdi I naliu kangmai tu phunlakge chiujiu, Matthew makai chachat kibo paren makai ga, Tingwang nahpiu Jesu Khrista niu haichiujiu ladriat thiukhai mibo si aliu kang ning-e. Pagu promise, Iniu pawan machang naliu kangmai khuga bamne, kadihpiri loi makthen, ting kadih loi makthen, I naliu kangmai khuga bamne chiujiu ladriat thiukhai kamibo kumjiu, aliu kangmai niu tuhoi, Tingwang gu chamkeng ga phuibo tingga, Joshua niu Amalek maidung kangmai tu chari thiubo tingga, Joshua niu Amalek kai maidung kangmai tu chari thiubo tingga, menjiu paheng thiulujiu, paniu thiulujiu chari thiujiu kabambo tingga, pasai sui chap khaijiu pagu captain thiukhaibo piu si saolo chiubo tingga, Jesu Khrista. Jesu Khrista niu Amalek maidung kangmai, Joshua niu Amalek maidung kangmai chari thiujiu kabambo tingga, pijiu papum tan khaijiu kabambo, pijiu pazian tan khaijiu kabambo, paheng paniu thinsubo tingga, pijiu pamire maidung kangmai mia tan ti khaijiu kabambo haise saodiulo chiubo tingga, Jesu Khrista niu pasai suilujiu, chaplujiu chari thiukhaibo tingga siniu Amalek kai maidung kangmai tu Joshua haisiniu chari ngamlu-e chiubo si kam si-e. Jacob haisiniu nchun Tingwang tu, Tingwang gu nza tu nthisamjiu kabam wan-ga haise, Jacob chamaina pum thiujiu pa haisiniu chiujiu nza tu ngamlulo chiubo tingga, Jesu Khrista pagu ga bammijiu, Jesu Khrista pasai sui bammijiu, Jesu Khrista niu patu gukhai bibo jeng gasuniu, papum tan pikhai bibo jeng gasuniu, pazan tan pikhai bibo jeng gasuniu, Jacob haisidi, chiujiu Tingwang nza haise chari thiusam jeng chun, nsuan tenglu padbo tingga, patu haise Tingwang Israel chiu thoikhai kamibo haise saokum taiga suniulo, Tingwang gu masanbo hiupuina, Tingwang nahpiu Jesu Khrista, paniu gukhai bibo jeng gasuniu haichiujiu, Jacob haisidi Israel maidung kangmai maksai Tingwang gu nza tu chari thiubo jeng gasuniu, pagu karingting ga, Israel chiubo karingting haise lunta lu mibo si aliu kam ni si-e. Tingwang haise aliu kangmai khuga pawan machang naga bamme. Aliuniu tamiuboga tad bam tadi, kabin matingga tad bam tadi, pawan machang naga Tingwang nahpiu Jesu Khrista, Tingwang haise aliu kangmai khuga bamme. King David haisiniu chariujiu kabambo tingga, David niu haichiu dine, David gu tad thoi lui, makai sumkibo paren madai ga, Iniu tamiu thubo bamga tadjiu bamdi, Rapiu yo, I ra ping lakge. Palamra nangniu atu mazan bamme. David niu Saul haisiniu patu kamshat raleng phiujiu kabam matingga, paniu wang tatu lingki ga mbaiji kabam matingga, pa haisi pakhuga palungchun di kapadlo haisi dega sumilo chiubo tingga, Tingwang haisi poi machang naga atu majangjiu bamme. Phutmi makge, ami lepintu atu kamshat ra phiujiu bam tadi, chaheng polo phiu bam tadi, chamiu polo phiujiu bam tadi, pagu mi, pagu chari maidung kangmai wajiuga majangjiu atu kamshat ra phiu bam tadi, Tingwang haise atu raikhai rabo chiu bamme. David haise, nung kami lu, aliu kangmai Christian mai, manumbo phuidung kangmai, Tingwang haise poi machang naga, aliu kangmai khuga bamme. Tingwang haise poi machang naga aliu sai sui chapjiu bamme. Haikum COVID-19 haise, pabo tingga chara ri kasabo, kadihpiriga tingkum kai masuangga haikumbo pandemic, kadihpiriga paju kamakbo rabo chiujiu, paju wang matingga haise, danaira, akapui, maksara, chakui dung ping bamnibo, ya. Danaira kan ga tadkiu sara chakui dung maksara ping-e, maksara chara dung ram ping bamnibo, chiudi thainai, 2020 gu tingkum gara, akapui dung maksara kam pingbo, ya. Akapui dung maksara pingbo, pamanibo. Chiujiu chamaina, kadihpiri kadibo wan haise, haichiujiu bamme. COVID-19 maralujiu testimony kapiu khangbo racham lesi chang. Hangga piu haise, haibo coronavirus haise maralujiu, wilujiu, pa haise, wangjiu charaky haise, pagu testimony piu-e. Microphone chaky lujiu, paliugu raky haisira pagu, haikumbo stand habo jeng gasuniu microphone chaky lujiu, Tingwang niu chalungsa khai jeng thainai, haikumbo charapad katanbo wang matingga, Tingwang niu atu chalungsa khai bijiu, arapad haise wilan lu-e chiujiu, pagu testimony piloi lung pad lujiu, microphone haise moderator ni, leader kam kabam piu khuga pikhai lan raleng, leader khuga phungwang ga piu matingga, leader piu haise, sune, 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 pastor khuga pikhai lo chiu. Pibo piu haise, leader kam kabam piu haise chiujiu, pagu microphone si chaky makjiu pastor khuga pikhai di piu-e. Pibo piu haise pastor khuga langkhai ga chiujiu pastor khuga wanglan ga chiujiu pastor haisiniu, wide twenty de nam ra kalubo jeng gasuniu twenty we microphone chin le, khoi wangsu. Wangkhai ni, haichiujiu kabambo kadihpiri wan. Chaka chakiang di bam tadi kam pingbo wan. AK-47 chaky bam tadi, pathiu pari pidu kam raleng pagan mi ponlu bam tadi, mbaijiu kabambo, npingjiu kabambo rapad haise thakum aliu kangmai kadihpiri ranlungga aliu kangmai di phungdao-e. Kam maramai di taliu mawi khai lujiu, pawan kathiu maitu piwi khaijiu kabambo, papi dao maitu piwi khaijiu kabambo, paniak ti maitu di pi ngao khaijiu kabambo, doctor mai katang haisi di, haibo rapad haise tu npingjiu. Tuhoi paliu kangmai India lungga haisi di kaisung ga chamai, red chachat pasan. Red chachat nia piu pasan haise, doctor mai di, nurse mai di haisi di coronavirus pasai ne chiu, chara changga padao-e. Haichiujiu paliu kangmai kam maramai tu di taliu raleng, kam phin maitu di taliu raleng, pahua kaha maitu di, pamia kati maitu di taliu raleng jeng gasuniu, paliu doctor mai phaimai chiu bam tadi, tuhoi haibo rapad pad jeng gasuniu, haibo rapad tu nping jeng gasuniu paliu kangmai, tuhoi PPE, personal protective equipment chiujiu paliu kangmai kakabo pon khaijiu kabambo se. Wibo corona limba nai kamjiu kabambo haise. Haichiujiu kadihpiri lungga, akumbo rabo, chara kasa, Prime Minister, President, kadihpiriga pumtan kabammai, chamtan kabammai, palad keng gasuniu kadihpiri kam halu kabuimai, palad keng gasuniu mai khangkhat gu ringting kam halu kabuimai, palad keng khai gasuniu kadihpiri tingtan nuklu kabuimai dung kangmai haisidi, haichiujiu bai suna jiu lungkhai mi. Prime Minister Narendra Modi haisi di, chaphai ringtao lungjiu TV ga pachang nang kum dia. Alamra corona tu kamping jeng gasuniu. Haichiujiu kampingbo kadihpiri ramlungga haikumbo bam tadi, Tingwang, Iniu malum maidung kangmai tu, Iniu naliu kangmai khuga pawan machang, naliu kangmai khuga bamme. Iman ga nping midulo. Iniu naliu leng pageng kabambo, tenrabo, pageng kabambo. Khatdi naliu leng jeng gasuniu iniu gukhai bine. Chariujiu kabambo wan-ga, thiuniujiu kabambo wan-ga, npingjiu kabambo wan-ga, i naliu kangmai tu pi chariu mi lakge, pi nping mi malakge chiujiu Tingwang niu haibo gu ladkeng, Immanuel chiubo gu ladkeng haise malum maidung kangmai khuga keng mi-e. Maipiu nai panah pumkhat nai si, chapin tadjiu singgiu kadih kinjiu, alem kadihga tonglu tadge matingga, alem haise tingkai tingthung wang jeng gasuniu, alem haise tingthung siniu, tadui siniu, hung malaijiu, kanu pang raleng kamsubo tingga, alem ga katongjiu kabam maidung kangmai paleng paleng chaplujiu, alem haise thinman lujiu, alem gu captain katang haise di palung chariujiu, alem haise tadui nphu mila bamme chiujiu palung chariujiu kabam matingga, mai nahpoina haise jiji bambo. Ji nga jiji kabambo wan-ga haise captain siniu wanglujiu, Hei, mai nahpoi nang yo, tadui kanaibo jeng gasuniu, tadui kasuabo jeng gasuniu, tingthung wangbo jeng gasuniu, aliu gu alem si malin milajiu bammine, aliu sai kam milajiu bammine, dekam ji nang ji nga ji bamdilo, nang ping mama chiujiu, wibo captain siniu wangjiu, wibo poina, wibo ngena, wibo khang mana khuga haichiujiu maniu mati, i wadi piu makge. Palamra i atu ponbo piu, apiu siatbo haise, haibo alem ga tongjiu bam jeng gasuniu, i wakam kamdi piu makge, wibo nahpoi haise i kakhai-e. Chiujiu aliu kadihpiri ramlungga lungjiu, haikumbo tingthai tingthung katanbo wangbo kumjiu aliu gu karingtingga kanuk taojiu, aliu kangmai khuga kam pingbo, kacharinbo aliu kangmai kathong laojiu bam tadi, Tingwang Nahpiu Jesu Khrista, aliu piu Jesu, aliu piu Tingwang haise, poi machangna aliu kangmai khuga bamme chiubo si, aliu kangmai maningtao leng nai. John Wesley, America mibo evangelist, missionary khat haise, paniu sai milajiu kabamboga, 1971 kumga se, pa sai raleng kamjiu kabambo, maradi sai milajiu kabamboga siniu, nuang bungga na bungsu lujiu, paniu paji gasu bungsu lujiu, Tingwang aliu khuga poi machangga bamme chiujiu, sibo gu ladkeng haise, pa dinpad khalujiu chami tumi pijiu sai mine chiubo chara chamse, chari kami si. Haibo piura chamna aliu kangmai phuini saira, aliu keep believing chiubo gu dot org ga aliu kangmai phui saira, haibo piu haisiniu pagu testimony. Pa sai sura katang gadi, sai milajiu kabam katang gadi, paji gasuniu bungsu tao lanlujiu, Tingwang aliu kangmai khuga poi machangga bamme chiubo gu ladkeng dinpad khalujiu chami tumi piu mine chiubo chara chamse. Sijeng gasu ningthainai aliu kangmai mathao Christmas daolubo kumjiu, Tingwang gu phaimiu kakung cham haise, Matthew gu ladkeng ga wangjiu raokhaijiu kabambo haise, Tingwang tu piu makjiu, Tingwang chamkeng majai makjiu lungjiu kabam mai, Tingwang ladkeng tu reject thiu kami maidung kangmai khuga haise, Tingwang gu npiu haise, Tingwang gu kamajibo gu chel chara haise, maksai Tingwang gu ladkeng haisiniu pijiu thao thiukhai lujiu, pijiu Tingwang tu sijiu lunglan raleng-e chiubo si, aliu kangmai khat kangao-e. Niaboga sai aliu Christian maigu karingting ga aliu kangmai lungjiu, Christian mana khat chiujiu kalungbo karingting ga haise, aliu pumdu thin siang sijiu, aliu pumdu thin matit sijiu, akhammai gu karingting ga, aliu maigu karingting ga aliu kangmai lung raleng pageng bamme chiubo si, niaga dintao khai-e. Pasuboga, aliu kangmai niu, nega tad bamlo, tamiu thubo bamga tad bamma, kabenboga tad bamma, tathiu chari bamga tad bamma, maksaira charibo magen thiubo rabo bamga aliu kangmai lungjiu bamma, aliu kangmai khuga Tingwang haise poi machangga bamme. Aliu wadaodi nping milu khe chiubo si, achiujiu thainai son, Tingwang gu kawicham thiujiu aliu mathiu natu, Matthew padum khat gu paren, kariu chachat gasuniu, makai maniu gu ladkeng gasuniu mathiu natu thiu Tingwang gu ladkeng kachu khai-e, tingkhai mathiu nariga Tingwang gu khai khai thiu milo. Ntiwe, aliu leng pui chamniu nang bini de pon, tabo ga aliu leng pui lo. Nati. Atu thiu-e, atu thiu hai lo.